هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ Вай тахана вовшахкхетар Ахьмад-Хьажа, Дала гӀазот къобал дойла цунна, и дуьнен чу ваьлла де, оцунна и мехала хилар, тӀаккха и Дала вайна вахийтарна, тӀаккха цуьнгара хьадевлла долу диканаш, оцунна Далла хастам а беш, тӀаккха хӀокху неӀматехь, хӀокху маршонехь вай тахана дахар, цуьнгара хьадаьлла долу беркатана оцунна Далла шукур, хам беш, хастам беш, тӀаккха Дела а, пайхамар а хьахош, иштта вовшахкхетта гулам бу хӀара, хӀокху гӀалара, я кӀоштара хьакхайкхина, вай Дела а, пайхамар а хьахош болу устаз, некъ лелош болу мурдаш бу хьакхайкхина, иштта тӀаккха лелош сагӀа а ду, хӀокху махкахь мел долу сагӀанаш Дала къобал дойла, хьаэцийла шен гергахь. Тахана диканаш вай дагардан дуьйладелча, дика дагардина ца довлла, оццул даккхий диканаш ду. Веза-сийлахь волчу Дала боху шен сийлахь долу Къуръан чохь: «إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم». Деллачул тӀаьхьа, ден дина, дӀахӀиттинчул тӀаьхьа, аша динарг дӀаяздина хир ду шен, аша тӀехь йитина йолу лар дӀаяздина хир ю шен. И бух йитина йолу лар хастаме хилахь, хастаме дӀаяздина хир ю, хастаме йоцург кхечу кепара хир ю. Тахана вайн гуш хӀоранна бӀаьрса долчун, кхетам болчун, хьекъал долчунна дӀахьаьжча массо а агӀора Ахьмад-Хьажа, Дала гӀазот къобал дойла цунна, цуьнан цӀе йоккхучохь вайна хьагуш долу беркат ерриге а хастаме лар ю. Дуьненан агӀор дисчи, динан агӀор дисчи, массо а агӀора хьадуьйлуша беркаташ ду. ТӀаккха доьшуш меттиг хили, бераш Ӏамош йолу меттиг хили, я Къуръан дага Ӏамош йолу хили, я Къуръан доьшуш йолу меттиг хили, маьждигаш хилуш, хьуьжарш хилуш, иштта дуьненан Ӏилма Ӏамош йолу меттигаш хилуш, некъаш хилуш, хиш хилуш, ток хилуш, вахар-вар, массо а агӀора тахана Нохчийчоь Дала шен къинхетамца и Ахьмад-Хьажин беркат а дан, оцу доьзал бахьана долуш беркатехь садоьккхуш ду. Веза-сийлахь волчу Дала хӀокху диканах хьега ма дойла вай. Къинхетаме хила волчу Дала тӀехь тӀейогӀуш йолу заманаш кхин а беркате хилийтойла вай, кхин а ирсе хилийтойла вай. Веза-сийлахь волчу Дала хӀара къам барт боьхна дехьа тӀе ма даийтойла вай. Коьртехь волчуьнга ла а дугӀуш, вовшийн диканиг де, вониг ма де а олуш, тахана санна вай дӀадолхахь, дуьне, эхарт ирсе хир долуш Дала бина вайн аьтто бу. Цу Веза-сийлахь волчу Дала иштта ирсе, беркате дахар, кхетам, хьекъал, духур доцуш долу ийман лойла. يكبر قدرك عند الله.